Garotos! Stamos eiqui an Mirandés for Kids. Bamos a antrar nua staçon de l anho mui guapa. L outonho. Si, l outonho. Ye ua staçon de l anho que ten ls sous ancantos, ls sous segredos. Quereis ber? Quereis ber? Spera ende, yá te bou a mostrar. L outonho ampeça cun las bendímias, apanhar las ubas. Quereis ber? Ah! Ui, buona! Ui, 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 ui! Las ubas! L outonho, cáien las fuolhas de las árboles, las árboles quédan-se çpuidas. L outonho ye l tiempo de las meligranas. Ténen uns granos mui buonos. Ui, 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 garotos, l outonho ye la fiesta de l die de las bruxas. Ui, ui, ui. L outonho ye l tiempo de las castanhas, de l San Martino i de ls magustos. Si, las castanhas, mira las castanhas. Ai, ai, las castanhuchas. I l San Martino ye l outonho. I l outonho ye l tiempo de ls marmelos. Ai, ls marmelos, pa fazer la marmelada, mui buona. Ui. Ei, garotos! Agora bou a cumponer este braçado de fuolhas i depuis bou a caer arriba cumo un Tarzan, bais a ber! Tarzan! Oh, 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 oh! Alhi arriba, alhi! Ai, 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 ai! Ui, ui, ui! Ui, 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 ui!